Kau kupas pihel nakku. Jadi kai kam lem cocok. Ada kisah ini. Jadi dia kede di peminta ku dia ku. Samih-samih bayak kita ikut. Ada pas. Sebab aku melarat dengan dia macam ini. Pokoknya gabung sudah gabung sana. Turun kuah ini. Jadi khusus pemamung ini dia. Main sumpai ikut main ku. Main terus dah. Balik masuk dulu main main. Samih-samih bayak kita ini. Buat ayam dulu dia. Buat ni. Mampu kami sampai ke go. Paten yang putih. Aku kau dia, tak kira aku dia, sahut betul lah. Anggon terus. Kayu pikir mesti apa tangis ni. Belum susu dia. Itu tak ada selingnya. Sejarah pan pula dia. Weh, weh. Ini bahan sanksi-sanksinya. Laku pun kita tengok. Baru tak bahan cara kayu. Baru suling boleh. Dia kasut-kasut. Dia mau perbedaan kuat sukut. Paman kasut sukut dia ada. Apa kabar itu? Eda nakku, selese. Ulat timat selese mecerok-mecerok kemin terus bilang kan. Ada main kebon. Menghidang selese, ngecerok pe selese. Kami hidang din suruh. Nembak-nembak senggelit dia ku sayang kan. Mungkin lupa. Dia kata tak gelombang seberu dia. Tambah ke dah. Dia pun dia rezeki. Eja kapal. Mulai kita tak sebab dia. Ini aku nama apa nama sepi buah pe. Itu nak bawa ulur ini. Oh, tangis dilo nen. Tangis dilo dua. Oh, tangis dilo gesek, oh, canang nunggu. Ayo, Hari ini tanam. Mula. Lengkap dia. mari nakku sayang dulu. Ini kan kisah tangis dulu. Kampe. Oke, amin. Ibu Muslidah, mari kita harus berjoget. Amin. Jadi lagu dia bang. Amoh ni mending dah. Di batu injek dah, batu injek. Bapa gelombang sebelok dia tu. Amin. Oke, tapi sekian, sekian. Lain dah. Buluh tangkuh bangsi ini. Surga mu tu. Oh, surga rumah kita. Ulang jadi pelepah dia lah, bertani sekolah. Tahan kita dulu. Kami nulis sila kami di depan. Iya, keluar itu. Sejarah memang. Iya kan. Baik menunjuk ke jantung ke tentang dia. Kita bawa dia langgan ke lebih. Bukan mau bingkai kalau terus. Dia mau agam masih bau nggak mau bingkai. Betul dia dulu. Kapan pulang ke sini maksud ini? Bangsi mau dia. Oh, dibuat dia di pejabat ketahan ya. Lalu orang stop. Dibuat dari gojilin selalu. Oh, nanggung nanam deh. Tutup dalam situ na lagi. Oh, kami dayung ni. Ayo, pergi anu.